Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, u'owai mi fefu, ya'ahowu. Omuso dödögu tola ufalukhaisi ami zui ma'ökhö andre ba lala halöŵö Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias. Fatua lö ta'angerönusi daroma li Lowalangi, ba si oföna mangandrö ita. He Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö wa'ebua dödöu khöma. Iada'e omasi ndra'aga mabaso ba mangerönusi daroma li-Mö. Ma'andrö khöu ena'ö Eheha-Mö ni'amoni'ö samotokhi ba dödöma, ba same'e khöma fa'abölö, fatola ma'o'arifagö ia ba wa'aurima si ero ma'ökhö. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, si tobali angerönuada ma'ökhö, si no mufa'anö ba buku Renungan Wasiat, si tobali tuho ya'ia da'ö fangandrö fangefa horö. Tehalö moroi ba zura Danieli faza 9, ngawua si 15 irugi ngawua si 19. Ba si ya'a ni'angerönusida moroi ba ngawua si 19, imane ba da'ö, "He So'aya, fondrondrongo, be'e aefa khöma horöma, So'aya." Ira talifusö ni'omasi'ö, niha nikuru ba gurunga, tola i'andrö grasi khö presiden. Ya'ia da'ö, na i'akui wa sindruhu no fasala ia, ba sindruhu mangesa dödönia, ba i'andrö na tola ena'ö mu'alösi ngaluo hukumania. Ba ma zui, na tola la'efa'ö ia moroi ba ngawalö zalania, irege tola la'efa'ö ia moroi ba gurunga. Ba hiza, ha sangandrö ia. Sangetu'ö hadia la'alösi hukumania, hadia tola la'efa'ö ia moroi ba gurunga, ha presiden. Na ya'ami ira talifusö, hulö si manö göi zalua khö Danieli ba nibasoda ma'ökhö andre. Me so ia ba danö ba nitibo'ö ya'ira, ya'ia da'ö ba danö Razo Dario. I'angeragö zalua khöra, hewisa wa'atosasa dödöra ba danö zotanö, ba i'anehesi wombaso zura Yeremia. Ba ba da'ö aboto ba dödönia wa ba ginötö si lalö no oya golalöŵa nifalua ndraono Gizera'eli föna Lowalangi. Ba sindruhu aila Danieli ba ngawalö gamuata si lö sökhi nilau ndra tuara me föna. Irege göna ira fanguhuku Lowalangi. Andrö abu dödö Danieli, ba ilau mangandrö khö Lowalangi, i'angöröfi li döi Lowalangi, i'andrö wa'ahakhö dödö Lowalangi ena'ö i'efa'ö khöra horöra, ba he göi horö ndra tuara. Imane ba ngawua si 19, "He So'aya, fondrondrongo, be'e aefa khöma horöma, So'aya." I'andrö sibai ena'ö tola i'efa'ö khöra horöra So'aya, ena'ö tola aefa ira ba ngawalö wamakao, tola mangawuli ira ba mbanuara, ba ena'ö göi tola so wa'owua-owua dödö khöra. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, sindruhu wa no göi sabu tödö ita ba horöda na tahaogö ta'angerönusi. Na no talau zi lö sökhi khö nawöda, na lö tahaogö wangai halöŵöda, ba lö khöda fa'owua-owua dödö. He gofu hawa'oya gefe na lö awö, ba lö eluaha. Andrö, si manö Danieli, da möi ita föna Lowalangi ba wangandrö fa'ahakhö dödö Lowalangi, ena'ö i'efa'ö khöda horöda, ena'ö so khöda wa'owua-owua dödö. Asala'i, mangesa dödöda, taröi gamuatada si lö sökhi ba tabe'e ita nibohoni. Börö Lowalangi andrö ba no Lowalangi sahakhö tödö ba solomasi ba niha. Ha sambalö ifondrondrongo wangandröda. Ya'ami ira talifusö, irugi da'ö gangerönuada, mangandrö ita. He Ama Lowalangi, mafuli ma'angöröfi li döi-Mö, ma'andrö saohagölö daroma li-Mö si no ma'angerönusi. Nönö wa'aboto ba dödöma, ba abölö'ö ndra'aga ena'ö tola mafaluagö ba lala halöŵöma si ero ma'ökhö. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Irugi da'ö gangerönuada ma'ökhö, böi olifu ami ba wo-like, subscribe, ba mifa'ema göi ba nawöda tanö bö'ö, ena'ö tola faoma ta'angerönusi daroma li Lowalangi. Ya'ahowu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat Saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.